په دغه سره په ډیر شعور طریقې باندې دا خپل د ولس موږ خدمت وکړو. او کم چې دا زما درانو میلمنو چې کوم مجلس وکړي، چې باید چې د حقدار ته خپل حق ور ورسیږي. او تاسو پر هر چا باندې چې اعتماد اعتبار کوئ، باید چې د هغه په ذریعه باندې تاسو خپل عطیات جمع کړئ او بار بار یې جمع کړئ او ډیر په ښه طریقه باندې او د ژوندي یو قوم په حیثیت باندې باید چې تاسو دغه جمع کړئ، عطیات جمع کړئ او تر هغه ځای پورې ورسوئ. ګرانو کتونکو، چونکه زموږ دا سلسله روانه ده او میلمانه، درانه میلمانه دلته ډیر ناست دي. زموږ سره ډایرکټر موسمیات جناب اجمل شاد صاحب هم دلته تشریف لري. سر، آپ نے اس سے پہلے آپ نے بارش کے حوالے سے جو ہے نا وہ بات کی، اور انڈیکس کے حوالے سے آپ نے جو بات کی کہ انڈیکس ابھی ہمارے بلوچستان کا ہمیں پتہ نہیں ہے، جیسا پروفیسر ڈاکٹر ثناء اللہ پانیزئی صاحب نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے جو ٹیکنیکل بات کی، جو بارش کے لیے انڈیکس چاہیے یا موسم ہمارے بلوچستان کے لیے چاہیے، وہ کیا ہونا چاہیے، اور تاکہ معتدل موسم کیا ہے جو ہم ان بارشوں کی، زیادہ بارشوں اور سیلاب سے ہم بچ سکیں؟ اس میں ایسے ہے کہ بلوچستان میں نارملی جو ہے نا، ویسٹرلی ویو کی وجہ سے ونٹر، موسم گرما میں نہیں ہوتی بلکہ سرما میں زیادہ بارش ہوتی ہے، تو مونسون میں اتنی زیادہ بارش نہیں ہوتی۔ تو اس لحاظ سے انڈیکس کو اگر دیکھا جائے تو ان دنوں جو سمر میں سیزن میں تو بہت کم بارش ہوتی ہے، اور جو ویسٹرلی ہے وہ بھی اصل میں بلوچستان کی جغرافیکل صورت ایسے ہے، اگر ویسٹرلی بھی ہوتی ہے وہ بھی آپ کے ہاف آف بلوچستان، یعنی اپر بلوچستان کہہ لیں، جس میں پشتون بیلٹ ہے، ان علاقوں پہ ویسٹرلی ویو زیادہ ہوتی ہے، کبھی کبھار سسٹم نیچے آتا ہے۔ تو جو نیچے ہمارے جو تربت کا علاقہ یا پورا کوسٹل بیلٹ ہے یا کوئٹہ سے نیچے، ان دنوں ویسٹرلی میں بھی کم بارشیں ہوتی ہیں، لیکن مونسون تو بالکل نہیں ہوتی، اس دفعہ تو زیادہ ہو گئی ہے۔ لیکن اصل میں جو بارشوں کا سلسلہ ہے، یہ پلس مائنس سیزن ہوتے ہیں، اس میں ویریئیشن آتی ہے، آپ کہہ نہیں سکتے کہ ایک ہی پیٹرن پہ رہے گا۔ اگر 100 سال کے فلڈ کے ٹریکس کو دیکھ لیں، جو ہمارے بے آف بنگال سے سسٹم موو کر کے پاکستان کو ہٹ کرتے ہیں، تو 100 سال کے ٹریک کا کوئی ایک ٹریک دوسرے کو اوورلیپ نہیں کرتا۔ تو اس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو آپ پن پوائنٹ نہیں کر سکتے کہ یہ موسم ہوگا تو ایسا ہی ہوگا۔ اس میں ہر ٹریک میں ہر جو سسٹم آتا ہے، اس میں ویریئیشن آتی ہے اور اس میں ایریاز ڈفرینٹ ہوتے ہیں اور اسی حساب سے اس کی فورکاسٹ کی جاتی ہے، یہ اس ٹریک پہ آ رہا ہے، یہ علاقے ہٹ کریں گے اور اس میں یہ یہ چیز ہو سکتی ہے۔ اس میں سے ایک ضمنی کوئسچن میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا۔ یہ جو ابھی آپ جو موسمیاتی تبدیلیاں جو آئی ہے، آپ کی یہ میٹرولوجیکل ڈیٹا میں کچھ فرق آیا ہے؟ ہاں، بالکل۔ اس میں جو، جیسے پہلے ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ کلائمیٹ چینج ہے، نو ڈاؤٹ پاکستان پہلے چار پانچ کنٹریز میں، دنیا میں ولنریبل کنٹریز میں آ رہا ہے، جہاں سب سے زیادہ کلائمیٹ امپیکٹ آ رہے ہیں۔ اور اگر آپ پاکستان کو دیکھیں، جیسے وہ بتا گئے، ہیٹ ویو ہمارے ہاں بہت اب ڈفرینٹ طریقے سے آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ فوگی ویدرز، سموگی ویدرز، فلڈز تو ہمارا شروع سے ہی ایک فنامنا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹمپریچرز کے ساتھ ویریئیشن ہے، وہ ہمارے نارتھ ٹو ساؤتھ جو ہے بہت زیادہ چینج ہو گئی ہے۔ ابھی پچھلے 2 سال پہلے اگر دیکھا جائے، کراچی میں ہیٹ ویو سے اتنے اموات واقع ہوگی، یعنی اسی طرح اس سال جو ہے وہ بارشوں سے زیادہ ہوگی۔ اور اس کے علاوہ فوگ میں پنجاب میں اور اپر پنجاب میں جو بہت زیادہ حادثات ہوتے ہیں۔ مقصد ہم فلڈز، ڈراؤٹ، پچھلے اسی اگر سیزن کو دیکھا جائے، بلوچستان مئی کے منتھ تک جو یہ ڈراؤٹ میں تھا۔ اگر اس وقت دیکھیں تو ہمارا جو ویسٹرن بلوچستان ہے وہ سویئر ڈراؤٹ میں تھا، اب وہ ویٹ ڈراؤٹ میں چلا گیا، سارا ویٹ میں آ گیا۔ اجمل شاد صاحب، بہت قیمتی باتیں ہیں اور ان کو پھر ہم واپس کنٹینیو کریں گے۔ اب ایک نیوز بریک ہے اور واپس آئیں گے پھر۔ ګرانو کتونکو، نیوز بریک پس ته به بیرته راځو بیا. ګرانو کتونکو، د خبرو او دمې پس ته بیرته ښه راغلاست درته وایو. موږ د درنه خپرونه نن د بارانو او د سیلاب په حواله سره چې کوم موږ دلته درانه میلمانه راغلي وو، تر هغه له مخه موږ دلته مجلس روان و، د ډایرکټر موسمیات بلوچستان د اجمل شاد صاحب سره. اجمل شاد صاحب، آپ بات کر رہے تھے، اس کے حوالے سے ہم، انڈیکس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے، بارش کے انڈیکس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ جو میٹرولوجیکل چینجز جو تھی، جو تبدیلیاں، موسمیاتی تبدیلیاں تھی، تو میں نے یہی کوئسچن ہوا تھا کہ اس میں کیا تبدیلیاں آئی ہے بلوچستان کی اس میں، تو وہ کائنڈلی آپ دوبارہ کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ بالکل، اس میں جہاں تک دیکھا جائے جو کلائمیٹ چینج ہے، تو جیسے پہلے میں نے بتایا کہ بہت زیادہ امپیکٹ ہے پاکستان کے ایریاز پہ۔ تو اس میں اگر پاکستان میں دیکھا جائے تو ہمارے جو ناردرن پارٹس میں گلیشیئرز ہیں، اس میں جو ایسٹرن سائیڈ پہ گلیشیئرز ہیں، وہ کسی حد تک جو ہے نا، وہ ریٹریٹ ہو رہے، کم ہو رہے، جبکہ ویسٹرن سائیڈ پہ چارج ہو رہے ہیں، وہ بڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح کوسٹل بیلٹ کا ٹمپریچر جو ہے، وہ پہلے سے بڑھ گیا ہے۔ اگر ہم میدانی علاقوں میں پنجاب کے دیکھیں تو اس میں بھی ساؤتھ پنجاب میں قدرے ٹمپریچر جو ہے نا، وہ بڑھے ہیں، اور اس کے ساتھ جو اپر ایکسٹریم جو کشمیر بیلٹ کے ساتھ ساتھ ہیں، ان کی ٹمپریچر میں کمی نہیں اتنا زیادہ ہوئی۔ یعنی کچھ چینجز آئی ہیں کلائمیٹ چینج، اور اس میں مائنر چینج ہوتی ہے۔ آپ کو یہ تو نہیں کہ 5-6 ڈگری کرنے، پوائنٹس میں بہت کم چینجز آتی ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ اتنی ہی کرنے سے جو ہے وہ بہت زیادہ چینج محسوس ہوتی ہے۔ جو ہمارے ہاں جس طرح اس سال ہوا ہے، تو اس میں جو ہے وہ ہمارے صورتحال ایسی ہے کہ جو ویسٹرلی ویو ہے، جس کی وجہ سے ہمارے ہاں ٹمپریچر کے ساتھ ساتھ جو مائک کے ساتھ سے لے لیں سر آپ، پلیز۔ وہ مائک کے ساتھ سے لے لیں آپ سر، وہ فیس پر آ رہا ہے۔ ہاں، تو اس میں صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ جو ویسٹرلی ویو ہے، وہ ناردرن پارٹس میں تھوڑا سا نارتھ ورڈ موو کر گئی، جس کی وجہ سے بلوچستان کے اوپر جو اس سیزن میں بلوچستان کے اوپر سیزنل لو، جسے ہیٹ لو کہتے ہیں، وہ بنتا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے یہاں مون سون جو ایکٹیو پارٹ کرتا ہے۔ لیکن اس دفعہ جو ہے آپ نے دیکھا، بلوچستان کے جو جولائی اور اگست کے مہینے میں کے ٹمپریچرز ہیں، وہ کولڈ سائیڈ پہ رہے ہیں، وارم ہوئے نہیں۔ اگر وہ وارم ہوتے تو ادھر بارشیں نہ ہوتی۔ وہ ہمارا یہی سلسلہ جو ناردرن پارٹ میں شفٹ ہے، یہ وہی کلائمیٹ چینج کا ہی پارٹ ہے، کہہ سکتے ہیں۔ لیکن اس میں آپ یہ ضرور کہوں گا میں کہ جس طرح پھول کے ساتھ کانٹے ہوتے ہیں، تو سملرلی اگر اس میں نو ڈاؤٹ کہ ہمارا جو خصوصی طور پر جو جانی نقصان ہے، اس کا تو کوئی نہیں بدل نہیں ہے۔ تو کچھ علاقے نہیں، بلکہ آلموسٹ پورا بلوچستان اس کی زد میں آیا ہے، ڈیزاسٹر کی زد میں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بلوچستان ایک پانی کی کمی کا شکار تھا، وہ اس بارشوں سے ہمیں انڈر گراؤنڈ واٹر جو ہے بہت زیادہ، یعنی پچھلے اگلے اگر آپ کہہ سکتے 20 سال، 30 سال میں جو نیچے چلا گیا ہے، آلموسٹ ڈبل ہو گیا۔ 20 سالوں میں آپ دیکھیں جو 400-500 پہ ٹیوب ویل پانی آ جاتا تھا، وہ 1000 سے اوپر چلا گیا۔ اور یہ ابھی انڈر گراؤنڈ واٹر بھی ریچارج ہوگا۔ اور اس کی جو میٹیگیشن کے اگر حوالے سے بات کریں تو اس میں ایک کنٹینوس پروسیس ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر سال بارشیں ہوں اور ہمارے جو سمال ڈیم پروجیکٹس ہیں اور ڈیم جو بنائیں، وہ بھر جائیں۔ یہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے سال، تیسرے سال اچھی بارشیں ہوں تو ہمارے یہاں پانی اچھا مل جاتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جو جس وقت بھی تھوڑا بہت بھی پانی ملتا، ہم اس کو سٹوریج کی طرف لے کے جائیں۔ بلوچستان کے سیمی ماؤنٹینس ریجن ہے اور اس میں ہمیں سمال ڈیم پروجیکٹس پہ جانا چاہیے، چھوٹے چھوٹے ڈیم بننے چاہیے۔ لازمی نہیں کہ ہر سال بارشوں سے بھریں، یا ویسٹرلی ویو جب آتی ہے سردیوں میں، اس وقت بھی بھر سکتے ہیں۔ تو وہ پانی دونوں طرف ہماری کلٹیویشن کے لیے، ویجیٹیشن کے لیے، لائیو سٹاک کے لیے اور انڈر گراؤنڈ واٹر ریچارج کے لیے بہت بہتر یعنی ہوگا۔ یقیناً، اجمل شاد صاحب، آپ کا اشارہ جو ہے وہ ڈیمز کی جانب ہیں کہ وہ ڈیمز بنیں اور اس طرح جو ہے پانی کو سٹور کیا جائے۔ دوبارہ ہم پھر آئیں گے سر آپ کے پاس اور اس کو ہم کنیکٹ کریں گے۔ جی، حاجی صاحب۔ جی، کاکڑ صاحب، مہربانی، شکریہ۔ شرفداریں اشکنوکاں چاروکاں، آپ طاقت ءِ، آپ زندگی ءِ، بلے آپ مروچی مزنیں تباہی کتگی ایں لہتیں وختاں۔ تو آپ اگر ڈیم ءِ شکل ءَ بھی یا زمین ءِ چیرا آپ ءِ کہ سطح بھی، انچو کہ ڈائریکٹر صاحب موسمیات ءِ گوشگا کہ آپ ءِ سند زیادہ بوتا، بلے پدا بھی اگر ما جوانیں وڑے ءَ پیش بندی بکتیں، منصوبہ بندی بکتیں، ڈیمانی حوالہ ءَ مضبوط محکمیں ڈیم جوڑ بوتیں یا دگہ کار بوتیں، تو اے آپ ءَ مزنیں پائدہ داتگ ءَ، بجلی ءِ جوڑ کنگ ءِ ہمراہی ءَ کشت ءُ کشاری بھی ءُ دگہ بازیں انسانی زندگی ءَ گوں آپ ءَ تعلق ایں، اقتصادی بوتگ ءَ۔ بلے نوں وھد ہمے اتکگ کہ اے حالات ءَ، اے آفت زدیں حالات ءَ بلوچستان ءِ مھلوک ءِ، غریب ءُ نیزگار ءِ، ایشانی چون مدد بی ءُ پدا ادا چے وڑیں مدد ءِ ضرورت است ایں؟ مئے مراگش، میراتھن شو ہوں، اے مراگش یک سلسلہ ہے کہ اویئرنیس دیگ ءُ سرپدی دیگ تاکہ انٹرنیشنل ڈونرز ادارہ بواں، بلوچستان سطح ءَ این جی اوز بواں یا سیر ءُ ازگاریں مردم بواں، آئی کمک بکناں و اے حوالہ کار بکناں۔ نوں ما شمائل ءَ تئی نیمگ ءَ رویں۔ انچو کہ ادا نوں حالات انچو جوڑ بوتاں، ما بحث و تران بازیں گپ جا، بلے اے حالات کمک کے وقت ایں، مارا کمک ضرورت ایں، مدد کنگی ایں۔ و اے مدد ءِ دروشم ءَ تو چے سرپد بے کہ چے وڑیں کار کنگ لوٹی، عام لس مردماں، مہلوک ءَ یا سیاسی ورکراں، سماجی ورکراں، ایدگہ کمیونٹی ءَ ایدگہ پردہ؟ جی۔ باز باز منت وار واجہ کہ اے ٹائم ءَ باید کہ ہر انڈیویجول، ما ہمیشہ پروگرام ءِ توسط ءَ شہ ریکویسٹ کناں کل مخلوق ءَ کہ اگر کسے یک تھیلا آٹ یا 1 کلو برنج یا 1 کلو دال ءَ داسہ کنت ءُ ہما دے قبول ایں۔ ما وا والنٹیئرلی، بلوچستان یوتھ ایکشن کمیٹی یک والنٹیئر گروپ است، ما ہمائی تا کارا کنگا ہمیں دا بلوچستان ءَ کرونا کہ آتکا، پینڈیمک استا اور بازیں ہندا ہمنگا کہ گورنمنٹ مشینری دے سر نبیغا ہماندا میں والنٹیئرز کے، لوکل والنٹیئرز کے، ہاں، اسٹوڈنٹ انت، یونیورسٹی ءَ وانگ انت یا ڈاکٹرز انت، ہما کار کسا اور ہما ہاں پہ ما ڈاکٹرز آں پہ میڈیکل کٹس وغیرہ، میں سیکیورٹی کٹس وغیرہ داسا اور ہمائی ہر چیز تن ما کرونا ءِ راشن وغیرہ داسا ما وا مستونگ ءَ اور مختلف ہمنگ ءَ علاقہ شتاں کہ آندا کسے رسائی نہیں۔ اور لکیلی کہ نائن انسنگ ہیروز آنی اندرا بل گیٹس ہمارا کسا، باقاعدہ یا ٹویٹ آتکا، باقاعدہ یا ڈکلیئر کسا کہ نائن انسنگ ہیروز ہما سکندر بزنجو کہ ہما ٹائم، اے ٹائم ہمیشہ رن کنگ ءَ۔ اور ما اے ٹائم ءَ بلوچستان ءِ توکا ہمیں سیلاب ءَ ما سکندر ءَ سکرنڈ ءَ ما اور مرشی کستے آئین لسبیلا ڈرائیو چلگا۔ ما وا بذات خود ما اشتغا نوشکی ءَ۔ آندا نوشکی ءَ تقریباً 100 پلس ما راشن، ٹینٹ، کسائیں لاتیں نومولود چکانی شیر اور ہمیشہ گلا ہم پیمپر اور ملک پیکس وغیرہ ما آندا ڈونیٹ کسا۔ نی دے ما ڈونیشن ءَ جمع کنگ اوں پہ نصیر آباد ءَ ڈرائیو است میں، انشاءاللہ ہر ٹائم ءَ کہ روڈ بوت کا، ما ہمیں ریکویسٹ کناں کہ شوا ان کائنڈ ڈونیشنز ءَ دیت۔ اگر کسے ٹینٹ گپت کنت، یک ٹینٹ گپت کنت، آ یک ٹینٹ ءَ بگرا۔ اگر کسے 1 کلو چاول یا آرتے گپت کنت، ہما مارا ڈونیٹ کناں۔ مختلف ہے اور اے ٹائم ءَ مختلف ہے والنٹیئر آرگنائزیشنز، کوئٹہ آن لائن استیں، مریم جمالی استیں، سعدیہ بلوچ استیں، مختلف مردم ہم انکا استیں کہ آ اے ٹائم ءَ ڈونیشن ءَ جمع کنگ ءَ۔ باید کہ اے موقع ہمیشہ کہ اے ٹائم ءَ ما ہرچی کہ والنٹیئرز گروپ است، نا بلا یک بھی بینت اور یک ہندا یک ڈرائیو چلائینت۔ اگر ما نصیر آباد ءَ روگا، اگر ما 100 پلس فیملیز ءَ دیگا، اگر ہمیں کل چارے پنچے والنٹیئرز میں پجی اوار بھی انت، تو ما کم سے کم 1000 مردم ءَ ٹارگٹ سکنوں، ہمائی ءَ را راشن پجائینت کنوں۔ اے ٹائم ءَ نہ مارا پالیٹکس کنگ ءِ ضرورت ہے، نہ مارا کہ مئی اے آرگنائزیشن آنگو نہ مان کہ یا منا اشی شکل پسند نہ یا اے مئی قوم آنگو نہ مان کہ اشانی میں آپس ہم قومی کوئی رنجش ہے۔ اے وقت نہ ہے، اے وقت باید کہ ما یک قوم ڈولا جکو اور وسی ہمیں کہ غریب انت، ہمیں مردم آر کہ میں ضرورت ہے، اے ٹائم ہمیں آفت میں سر دیات کبو۔ مئی جندے فیملی نصیر آبادا دو میں گوٹ ختم بھی سا ٹوٹل۔ ما وسی لوگ بوت کا کہ ہرچی کہ سیلاب زدگان استنت، اگر آہانی رہائش مسئلہ، مئی لوگ حاضر ہیں، مئی لوگ بیت۔ ہمیں گا مئی کستے بہنوئی ہیں، آئی ہیں لوگ بوت کا۔ اے ٹائم اچھا، صرف ہمیں نہ کہ مردم ہمیں دے نوا گندے کہ اے ہندو ہیں یا اے مسلمان ہیں۔ ہورا نہ دیسا، سیلابا نہ دیسا کہ تا الف پارٹی اگا، تا بے پارٹی اگا، یا تا مسلم ہے، یا تا عیسائی ہے، تا کلانی چکات کنا۔ نی ہندو برادری ہے، مئی بہنوئی ہے، لوگ آتکا کہ میں کستے مارا کس جاگہ نہ دیے گئے کہ چپا میں ہندو ہاں۔ تو آئی وسی گس پچ کتا، تو بیا۔ تو ایندا بیا، تو ایندا سٹے کا۔ اے ٹائم نصیر آباد ءَ 400 روپے فی لیٹر پیٹرول ہے۔ استا محمد ءَ 1000 روپے ہمیں پلاسٹک شیٹ ہے۔ یک مردم کہ سیلاب ءَ ہٹ کت، آئی ذریعہ معاش ختم بیسا، آئی نان ورغ پہ ہچ نہ، اور تا آئی چکے مہنگائی آن کنے، اور دگ کل بند ان، سبزی آندا اویلیبل نہ، تو تا آندا شان کننت۔ جی، باز جوان۔ اللہ زو، انسانیت حوالہ گپ بوگا ہیں کہ باید ما بے فرق و تفاوت آ قوم و ذات و مذہب حوالہ مچارا مچاریں کہ کواں مذہب فالوور ہیں، بلکہ ما ودے کہ انسانیت ءِ خدمت ءَ لوٹیں، چد و شتریں موقع انسانیت نہ رسی کہ سیر و ازگاریں مردم بہ باں یا ہما مردم چہ سپورٹ و مدد و کمک ءِ دروشم مختلف رنگ ءَ بوت کاں، اخلاقی سپورٹ بوت کاں، فزیکلی جسمانی حوالہ سپورٹ بوت کاں، اویئرنس ءِ حساب ءَ سپورٹ بوت کاں، سپورٹ کنگ، مدد کنگ ءِ ذریعہ طریقہ سک باز آں، بایدیں مردم ہوار بہ باں، اے غم و دردناکیں حالت ءَ کہ بلوچستان ءِ مردم ساری ءَ بزگیں و اے حالات ءَ تکلیف ءِ تہا ایں۔ باید آنی کمک میں بھی۔ جی میر عثمان صاحب۔ باز جوان، عزت مند روکاک، یقیناً خبر ننا استاک انتئے خل مسر، خبر استاک ننا انتئے سخت مسر۔ نن ہرینہ کہ آسمان ہم ہمودے، ڈغار ہم ہمودے، سہب ہم ہمودے، شام ہم ہمودے۔ ننے ٹی انتئے تون تبدیلی اس یا ننے ٹی انتئے دن ظالمی اس ننا ذہن آتیٹی بسنے۔ ننا دا ویل آتیٹی پین جاگہ دن اف۔ اگر نن پیشن نا ملک آتے روڈن، چار پنچ ملک آتے ای ہم چرخ کرینٹ، چار ملک پنچ ملک۔ اسہ ملک اسے ٹی روچہ نا دیک ئسر کہ روچہ کنے ہموڑے گدریفوئی تما، تو ہفتہ اس مست اوڑے بینر آک خلوک ئسر کہ اینو آن پد گڑاک 50 پرسنٹ ڈسکاؤنٹ او۔ ننا تو داڑے دن مریک کہ نن کہ دننگا دے، نن کہ عید ء، خوشی نا دے، نن تین کہ کاروباری آ مخلوق کین، ذخیرہ اندوزی کینہ یا نن تینا کٹنگ نا دے دادے سمجھینہ۔ اسٹ اس پائے کہ زو زو، مطلب روچہ نا بابرکت انگا دے کو کبین ہم تننگ اٹی، واللہ اودے پائک کہ زو زو کر کہ کنے جماعت آ نماز کینوئی اے۔ تو نن افسوس کنے دا مریک کہ ای مسلمان اٹی، نبی نا امتی اٹک۔ اگر ای دا ہرے کہ کنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کنے انت اس تسنے۔ اینو کنا ہمو ہیت آک ہرا کہ کنا نبی کنے پارینے، ہرا کنا ہیت آتے کنا دین کنے پارینے، کنا مذہب، کنا اسلام کنے پارینے، ہمو ہیت آتے غیر مسلم آ کرفینو۔ اینو نن اگر اوڑین انصاف پاس، امن پاس، ہر گڑا اوڑے ارے، نہ دزی ارے، نہ گڑاس ارے۔ ای اینو اگر کنا مار اراغان پیش تمک، کنا چناس پیش تمک، تو ای انتظار اٹی اٹ تینا لمہ باوہ کہ انتئے لیٹ کریس، ارے انتئے مسنے، کنا علاقہ ء، کنا ڈیہہ ء، کنا وطن ء، ای تینا اراٹی ہم خلینگ اٹی اٹ۔ انتئے کنا استاک دن سخت مسنو؟ بہرحال، عید گپاک بایدک نن ہندن براہوئی ٹی تمر پہ دا خفا منگس، داڑان کشپہ تا۔ تو نن اینو آن عہد کینہ تینا، مطلب ہندن استاد انت کینہ کہ دا واقعہ اوتیا بتنے، کنا اراٹی بسنے، کنا ایڑی ایلم تیا بسنے، کنا فیملی ہم مسنے۔ اینو اگر کنا ایلم اس بیمار مرے، کنا عزیز قریب اخی پریشان مرے، تو او ہم کنا تینا کو، دنکہ کنا ایڑ پارینے کہ ہندو مرے، سکھ مرے، عیسائی، ہر کس کہ مرے، انسانیت، انسانیت۔ مسلمان ان نن، تو ننا دین ہم، ننا مذہب ہم ننے ہندا پائک کہ اول انسانیت، اوڑان پد اللہ رب العالمین، رب المسلمین اف، صرف رب کرے کل انا اے۔ مسلم آتا فکو، کل انا رب اے، کل رزق تننگ اٹی اے۔ میر ہارون صاحب، ننے دا پا کہ داسا وخت آک تو ہیت آتا افس۔ جی ہاں۔ اے وخت آک افس کہ NGO برے، DC صاحب لیٹر اس ایتے، انتئے ہر بندغ داسہ ہرا کہ مشکل حالات آک، ننے فوراً کاریم کروئی اے۔ داڑان پد کہ دا اگر نن بش مسن تو فوراً ای کاوک تینا ہمو ایلم تا ہمو کاٹم آ سلیو۔ عہد کرینٹ کہ مسلمان اسٹ، کنا ایمان ہندادے کہ ای اوتا کاٹم آ سلیو۔ اور PTV بولان دا اعزاز ہے کہ ہر ایونٹ آ خاص انگا دے تے دونوں پروگرام کے۔ جی۔ تو کل آن مست داسہ ننے انت کروئی، نما سوچک، نما خیالک، نم ماشاءاللہ جاوید صاحب، دا گودی، ڈاکٹر صاحب، دا کل بھلا بھلا توسن رے۔ ننے فوراً داسہ انت کروئی سر، انت قدم ہرفوئی؟ عثمان جان، اسی گئی ایسے ہیت اس کیوا، جی ہاں۔ کلائمیٹ چینج نا ہیت مننگ اٹی، جی ہاں۔ تو ای پاوا کہ اگر نن قدرت تون کیرے، قدرت تے نن تو جنگ کننگ نا کوشش کینہ، قدرت تینا بدلہ ضرور ہلیک ننے۔ بے شک، بے شک۔ دا قدرت بدلہ ہلکنے ننے، ٹھیک ہے، نن درخت تے گڈان، نن دیر تا کسر ء بند کرین۔ آہو، بالکل۔ نن کیرے ہرا ننا متکننگا رسم و رواج ئسرہ، کل ء گیرام درین۔ ظاہر ہے دا قدرت نا انت اس مننگ اٹی۔ تو ای اگر نم ہرا ٹائما نما انت نا توسط ان دا پیغام ء تینا قوم ء، تینا پورا پاکستان ء، بلکہ پیشن نا بندغ تے ہم ہندا پاوہ، ہرا ننا بندغ آک کہ ارے، قطر ٹی رہینگنگ ٹی او، جی ہو۔ دبئی ٹی رہینگنگ ٹی او، مختلف ممالک تے ٹی رہینگنگ ٹی او، دا افک کہ بلوچ ہچو جاگہ سے اف، ہر جاگہ، یا اوغان ہچو جاگہ سے اف، ہر جاگہ دنیا نا ہر جگہ ننا مریک۔ تو ای ہندا پاوہ کہ ہمے دیک داسہ ہنار کہ نن پارینہ دا اوغان ء، دا بلوچ ء، دا بخال ئسے، دا مسلمان ء، عیسائی ء، کل اوار مریر۔ دا ٹائم اینو دا آفت اس بسنے، دا اللہ نا کنڈان، دا دسکان نن تینے متحد متنون، دا آفت اللہ ننینو مر کپک۔ جی۔ او ہرا ننا بندغ، ہرا بندغ کہ ارے، ایفتو اللہ طاقت تسنے، پیش تمر۔ ضرورت افک کہ اے پیسہ نا طاقت مرے، اے کس تو گاڑی ئس ارے، تینا گاڑی ئے کشے دے، کس سنگت تو سامان ئس ارے، اے گاڑی تی تخے، چار سنگت کل، جی ہو، اوار مریر۔ کار ہرا ہرا جاگہ غا کہ ارے کس ئے ضرورت اے، دا پاپن کہ دا کنا ووٹر اے، دا کہ ارے کنا سیال ئسے یا دا کنا بزگر ئسے۔ جی ہو۔ ہرا بندغ